ၶႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ လွင်ႈယၢင်ႇၵေႃႈ ၶႃႈၵေႃႈလႆႈယိၼ်း ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ်လၢတ်ႈဝႃႈ ဢႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇမီးဝေးလႃးလူး ႁဝ်းတႄႉ ႁဝ်းဢမ်ႇမီးၶၢဝ်းယၢမ်းလူး ၵႃႈယၢမ်းမူတ်းၼၼ်ႉ မီးၶၢဝ်းယၢမ်းၼၼ်ႉ ၸႂ်ႈယူဝ်ႉ။ ၼႂ်းမိူင်းၵူၼ်းၵၢင်ၼႆႉ ၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ မီးၶၢဝ်းယၢမ်း 24 ၸူဝ်ႈမူင်း ပဵင်းၵၼ်မူတ်းၼႆၶႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉ ပီႈၼၢင်း ပီႈဢၢႆႈ ပီႈလုင်း ပႃႈၼႃႉဢႃ ၶဝ်ဢဝ်ၶၢဝ်းယၢမ်းၵႂႃႇပႅတ်ႈလႄႈမူတ်းၼၼ်ႉ ႁဝ်းလၢတ်ႈဝႃႈ မီးၶၢဝ်းယၢမ်းလႃႈ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလၢႆး ၶႃႈဝႃႈတႄႉ။ မီးၶၢဝ်းယၢမ်း မီးဝေးလႃး หรือว่าคุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งสิ่งนั้นมากกว่า คุณไม่ได้ให้ความสำคัญที่ว่า ပေႃးႁဵတ်းၵႂႃႇယဝ်ႉဢႃႈ တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇတေလႆႈသင်ၶိုၼ်း။ ၵူၼ်းႁဝ်းၼႃႇ ပေႃးမၼ်းႁဵတ်း ပေႃးမၼ်းႁူႉဝႃႈ ဢၼ်မၼ်းတေလႆႈၽွၼ်းပရယူတ်ႇၼႃႇ ပေႃးမၼ်းႁဵတ်းဢႃႈ မၼ်းႁူႉဝႃႈမၼ်းတေလႆႈၼႃႇ မၼ်းတိုၼ်းမႅင်ႇၶၢဝ်းယၢမ်းမၼ်းၶႃႈ။ มันเป็นไปไม่ได้ ၼႃႇ ၶုၼ်ဢမ်ႇမီးဝေးလႃး။ မီးဝေးလႃး လိုဝ်ဝႃႈ ဢမ်ႇႁႃဝေးလႃးၶႃႈ မီးဝေးလႃး လိုဝ်ဝႃႈ ဢမ်ႇမႅင်ႇဝေးလႃး။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ယုၵ်ႉတူဝ်ယၢင်ႇၸိူင်ႉၼိုင်ႈၶႃႈၼႃႇ ဝႃႈ ၸိူၵ်ႈၵူၼ်းၵေႃႉၼႆႉၼႆႉ ၸိူၵ်ႈပေႇၸႂ်ၼႆႉ သပႅၵ်ႉၵဝ်လူၺ်ႈၼႆႉ ၶႂ်ႈလႆႈမႃးပဵၼ်မေး ၶႂ်ႈလႆႈမႃးပဵၼ်ၽူဝ်ပေႇၸႂ်ၼႆႉၼႃႇ တိုၼ်းႁႃဝေးလႃးၵႂႃႇဢုပ်ႇၶဝ်လႆႈ ၸွမ်းၶဝ်လႆႈ လႆႈဢမ်ႇၸႂ်ႈၵႃႈ တေႃႇႁႂ်ႈႁဵတ်းၵၢၼ်ႁိုဝ်မွၵ်ႈႁိုဝ် ဢလူဝ်း ၶေႃၶႄႈလႆႈႁၼ်ၼႃႈၵေႃႈၽေႃးၸႂ် ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ႁဝ်းဝႃႈဢမ်ႇမီးဝေးလႃး ဢၼ်ဝႃႈႁိုဝ် ဢလူဝ်း ပေႃးလႆႈမႅင်ႇၶႂၢမ်းသမ်ႇၶၼ်ႇ ၶႂၢမ်းသမ်ႇၶၼ်ႇဝႃႈ ความสำคัญกับสิ่งสิ่งนั้น ၼႃႇ ပေႃးမၼ်းမီးၶႂၢမ်းသမ်ႇၶၼ်ႇ သမ်ႇလပ်းတူဝ်ၵဝ်ႇမၢၵ်ႈၽေႃး မၼ်းတိုၼ်းမီးၶႃႈ ဝေးလႃးၶႃႈ ၵူႈတိုၼ်းမႅင်ႇဝေးလႃးႁႃမႅင်ႇၶဝ်လႆႈ မၼ်းပဵၼ်ၵႂႃႇဢမ်ႇလႆႈလႄႈၶႃႈ တေဝႃႈဢမ်ႇမီးဝေးလႃး။ ၽဵင်းတႄႇဝႃႈ မၢင်ၵေႃႉ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် မၢင်ၵေႃႉ ပိူၼ်ႈၵေႃႈပၼ်ၶၢဝ်းယၢမ်းလွင်ႈႁဵတ်းၵၢၼ်ၼေႃႈ၊ မၢင်ၵေႃႉ ပိူၼ်ႈၵေႃႈပၼ်ၶၢဝ်းယၢမ်းလွင်ႈႁႃငိုၼ်းႁႃၶမ်း သၢင်ႈၼိူဝ်ႉသၢင်ႈတူဝ်၊ မၢင်ၵေႃႉၵေႃႈပၼ်ၶၢဝ်းယၢမ်းလုမ်းလႃးပေႃႈမႄႈ၊ မၢင်ၵေႃႉၵေႃႈပၼ်လွင်ႈမူၼ်ႈလွင်ႈၵျေႃႇ၊ မၢင်ၵေႃႉၵေႃႈပၼ်လွင်ႈၶၢဝ်းယၢမ်းလုမ်းလႃးတူဝ်ၵဝ်ႇ၊ မၢင်ၵေႃႉတႄႉၵေႃႈ ၶႃႈၵေႃႈငူင်းၼႆ မၢင်ၵေႃႉ သင်ၸိူဝ်ႉလၢတ်ႈဝႃႈဢမ်ႇမီးဝေးလႃးၼႃႇ။ ၸဵပ်းႁူဝ်။ ၵူၼ်းႁဝ်းမီး 24 ၸူဝ်ႈမူင်း ပဵင်းၵၼ်မူတ်းလႄႈၶႃႈ။ ၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ ယူႇတီႈဝႃႈ ႁဝ်းတေပၼ် ความสำคัญกับสิ่งสิ่งนั้น မၢၵ်ႈႁိုဝ်ဝႃႈၼွႆႉၼေႃႈ မၢင်ယၢင်ႇမၢင်သိင်ႇ တီႈမၼ်းၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းတူဝ်ႁဝ်းဢႃႈ ပေႃးႁဝ်းႁဵတ်းၵႂႃႇ ႁဝ်းႁူႉဝႃႈတေသုမ်းလၢႆလၢႆဢႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈလႆႈပၼ်ၶၢဝ်းယၢမ်းငႄႈ ႁဝ်းၵေႃႈလႆႈလၢတ်ႈဢွၵ်ႇၵႂႃႇဝႃႈ ႁဝ်းမီးၶၢဝ်းယၢမ်း ႁဝ်းမီးဝေးလႃး ႁဝ်းလူဝ်ႇႁႃငိုၼ်းႁႃၶမ်းယူႇ လႄႈၼႆၵေႃႈ ၵေႃႈပႆႇတၼ်း ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၵေႃႈႁႃငိုၼ်းႁႃၶမ်းယူႇ တေႃႈလဵဝ်ၼႆႉ ၵေႃႈပႆႇတၼ်းႁဵတ်း ပေႃးဝၼ်းၼိုင်ႈ ၵေႃႈမီးဝေးလႃး ၵေႃႈတၼ်း ႁိုဝ်ဝႃႈ ၸွင်ႇၵေႃႈမႃးႁဵတ်းၼႃႈၼႆ ၶျွပ်ႈလၢတ်ႈဝႃႈ မီးဝေးလႃးၵၼ် ပွင်ႇၸႂ် ပၢႆႉပၢႆး ၸူဝ်ႈၶႃႈ။